¿Sabías que la lactancia materna no solo alimenta, sino que también protege y fortalece el vínculo con tu bebé? Dar pecho es dar amor, nutrición, salud y una defensa natural contra las enfermedades. Durante los primeros 6 meses, la leche materna es el alimento ideal. Contiene todo lo que el bebé necesita para crecer sano y fuerte. En la Semana Mundial de la Lactancia Materna recordamos nuestro compromiso. Prioricemos la lactancia construyendo sistemas de apoyo sostenible. Un mensaje de la EPS Indígena Anas Wayuu, vigilado Supersalud. Jütüjaa aa'u tü achuje'eraakat jümüin jiakanairua wane'ewai jukua waneein eküülü anasü, aa'inmajiraasü süpüshua'ale otta shia aa'inmajiraasü sünain alinjachin chi jo'uukai püpüla. Püchuje'erüle eesü süpüla türa jukuaippakat püpüla, pansaainjatüin jukuaippa anainjachin nia. Otta müsia jaa'inmajüin nia suulia watta saalii wanülüü müinka nüchuje'ennüle. Ju'unnaa aippiruanuu jia tü palajatkat kashi jüpülee jiakanairua, jaapüinjatü jüchira nümüin chi tepichikai, nümüin chi jo'uuchonkai, süka jamüin, shia anasüka'aya niküin chi jo'uukai anainjachikai atüma nia, müle'uinjachikai atüma nia otta katsüinjachikai atüma nia. Su'unnaa tü semaanakat tüü, sükaliakat sulu'u mmakat süpüshua tü achuje'eraakat namüin napüshua na jieyuukana, sotüinjatü jaa'in sünain anuuin joo na wa'yataain wane'ewai wakua wayakana jümaajanakana Anas Wayuu. Eere jümüin süpüshua'ale'eya na achuje'echiikana, aa'inmajiraainjana süpüla pansaainjatüin sukuaippa tü kasa anasükat natüma. Tüü sünüiki tü EPSI kat Anas Wayuu. Anajüna aa'uchii waya sütüma alijuna laülaayuu.